Топ-моделлез подиум вылӧ. Юсьваись медбытшӧм мӧссэз Лавочка да Пяточка таво мунасӧ Пермскӧй крайлӧн конкурс вылӧ. Конкурсанткаэзӧс «Заря будущего» нима колхозісь бӧрйисӧ 900, 900 мӧс коласісь. «Племенное животноводство» нима выставка чулалас Пермскӧй районісь Фролы нима посадын июнь 27-ӧт лунӧ. Прикамскӧй мӧсоккез локтасӧ 20 районісь. Звание понда медбурись люкасьӧм кӧсйӧ лоны зэв ас сямӧн. Лавочка и Пяточка конкурсын вермасӧ петны лидеррезӧн, сідз кыдз кастинг вылын жюри синйис быд тор сьӧрын. Эта медодз высьтӧмлӧн мера, а йӧв нія кыкнанныс сетӧны уна и чӧскытӧ. В первую очередь наше внимание, конечно же, было привлечено к вымени. То есть это ширина между сосками, длина сосков, форма вымени. Пяточка у нас надаивает на сегодняшний день среднесуточный удой 25 литров. Лавочка у нас надаивает на сегодняшний день 27 литров. Сідзжӧ жюри пондас синйыны уна мӧдік кужӧммез сьӧрын. Эта и подиум кузя ветлӧтӧм, и бур, ён, колан бытшӧм да басӧк чужӧм. Эстӧн жӧ оськӧв, модельлӧн фигура: 90-60-90. 90-60-90. Мӧссэзлӧ эта понда тӧждісьны нем. Сетісӧ бы только уна йӧв. Ӧні жӧ кузь бӧжа ныввезлӧн мунӧ лӧсьӧтчӧм. Ваннӧй процедураэз, асьсӧ пода да отир коласын бура видзӧм. Кузь туйӧ мӧссэз мунасӧ торья транспортӧн. Сідзжӧ выставка вылын пондасӧ участвуйтны «Россия» нима колхозісь кык мӧсок.